Ynne ka sngi ka dorbar mang tyngka ka JHADC da poi ka cha ka sngi wa ar, hei wa u Nehemiah Lamare, MDC ka Mukhla Umulong, da kylli u katwan ka tulop wa dang sah u yoh kiwa kreh hadooh 28 tarik u bnai February 2025. Hawa jubab ya ini, u CEM ka Council, u Thombor Shiwat, da khana u wa dang sah sa 51 klur ka tulop wa toh u yoh kiwa kreh ka Council. U Nehemiah hawa kylli lada kani ka poisa man ko ka bhah hadooh u bnai February, neiliang u Thombor da khana u wa yong u snem financial year 2024 hadooh 25, um pu yoh lut ya ka bhah waroh. Choh choh da kylli u katmanu yoh luti wa u yoh ya kani ka poisa. U Thombor da jubab u, deiwa ong wa dang hei pynkhreh, namo under process. Wei ka sorkar u pyrchang ko u pyndep noh, wei wa u su noh ya ka tulop man u bnai. Bejibun chapter wa bro. Ka jingkylli ya mata ko state. Will the executive committee be pleased to state how much is the pending salary of the staff and members as on 28th February 2025? The reply is rupees 51 crore approximately. Ka supplementary ya mata, nin da ya klam i ya ka mat kawa kani ka ram wa chapang ko tulop. Dai ni ka jubab ko yoh i na u CEM wa em burom. Ong wa nang em ka pending share wa toh u yoh na ka state na ki minerals. Nga i kylli katni myntu. Hato kani ka sanphaw wi klur dap kamon dap kamon lani katæ ka share wa toh u yoh i na ka state ka share ya ka council. Dap kamon dap kamon u clear ya ka. Tulop yong ki staff yong ki members. Sa de man sa, kani ka sanphaw wi klur da kani toh ta wa hadooh kani ka. Hadooh kani, kani ko mat. De, kat ka umah ni katæ, ya ko tulop wa process ya ni katæ, chibna. Chibna katæ lang leh ni, kulat ya ni. Tæ mut kani mut di ko kani. Ya kani di kani wa nasa mut kani. Ya, plus wa kani ka. Tæ hande ni di ni ka, ya, chibna, minus kani ka. Ka jingkylli ya ini ka, katwan dang sah hapoh February arphaw san. Wa ka poisa wa ko sah ko jingkylli hapoh February arphaw san. Jubab ka sanphaw wi klur. Wa ka poisa wa dang su yoh staff ini ka u bnai. Kalau February, ka jingkylli ka jubab sanphaw wi klur. Katæ ka poisa. Ong ni de, sanphaw wi klur, katæ ka pending share yong i na ka state government, em, katæ, actual pending yong i, like. Em, pending share na state government, sanphaw wi klur, yong i, ini kan yong i. Sa man sa, kamwa ong nin ni ma ka actual collection yong ka state government ko i collect na ka port, ka port, ma hadooh katæ um pu yoh mo. Ni ma ka ma ni katæ, ma ju i ki hadooh kani ka. Wa ka kamwa chem katæ ka kamwa expect i u yoh. Na wa ka dues yong i na state ni ka. Ka jubab ka mo. Wa ki ka. Wa ni ki. Tæ em i ki tu wa. Wa share no ni. Sa u ong wa ya ki nda kani kani ka mo. Ni ma ko se ni hawa ke. Tæ hatæ ki ya ka. Aswal mau kani ka u toh. Yoh. Mister Chairman, sir. To ka i ko mo u kylli ya ka supplementary hi. Hapoh ni ka jingjubab yong CEM wa burom. Manu the, we expect the staff, the member, u yoh ki ya ki tulop yong ki. Chairman sir, dang under process katæ, na ka government, kamwa ong i da kular ni wa, la kamon kamon, u pyrchang i pyndep ya waroh kini ki pending dues yong ki employees yong i, bad hadien ni tæ em ki pyrkhat wa khlem ya tæ ki de ya pynlait ya i monthly, katkam ka salary ka u su ni ka sorkar. Tæ em i ki kmen, hapoh kini ki sngi ki por ko dawa, em i ki kmen, ko ri ko kmen ki pia ni, yow clear ka kani ka pending bill, pending salary ni. Chairman sir, to, kam ki staff, em i ha ka jingkyrmen dang ni, yow yoh, yow tulop, hynrei em u, tip tip kena u. Daw ni tæ jam phær katæ la. Ka wi ka jingkyntu yong nga, ya u CEM wa em burom. Ka jingsiat, em i poh i poh, ka nong wi, em i kabar. Sarong i lang pakam na, ya ki piyong piyong i ni staff. Ni tæ daw ka jingkyntu yong nga, ni ka por wa. Prap chim khia khnang wa kini ki para u kreh ki staff member su khnang ma tæ ka jingdon. Sebab yong ki. Next question.